Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Имам Тирмизи эсгерген Пайхаммарыбызны саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан гьадиси бар. «Саласатун укъсиму алайгьинна». Уьч тюрлю затгъа мен ант этемен, дей Пайхаммарыбыз. Биринчиси, адам садагъа этген булан малы кемимес. Айрокъда гьалиги вакъти адам бираз садагъагъа белсенмеге тарыкъ. Бир яндан Рамазан ай, Рамазан ай садагъаны айы. Бирдагъы яндан баягъы шу аврув яйылып, кёп адамлар къыйынлыкъгъа тюшген. О саялгъа къызгъанмайлы, къоркъмайлы бираз садагъа этмеге къаст этмеге тарыкъ. Шулай биз къоркъмасын, къызгъанмасын деп Пайхаммар ант этип айта. Булай алгъанда Пайхаммар ант этмесе де ярай. Гьар айтгъан сёзю ону гьакъ, гертидир. Тек шулай баягъы юрекге не васвас да гелип къалагъангъа гёре тартынмасын бусурманлар. Аллагь учун садагъа этсин деп Пайхаммар ант этген. Садагъа этген булан, малыгъызны Аллагь учун харжлагъан булан сизин малыгъыз кем болмас деген. Экинчиси, адамгъа зулму этилинсе, мисал учун, яда сёз булан, яда иш булан. Шо да шо зулму этген адамгъа гёре болмай, сабурлукъ этип къойса Аллагь учун, шо адамны Аллагьу Таала гётерер, абурлу этер деп Пайхаммарыбыз ант эте, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали гертиден де бары да шу сагъа бакъгъан якъда терс айтылынгъан сёз болуп, этилинген иш болуп, шогъар гёре сен де жавап берип, гьайын этип турсанг, булай алгъанда дагъы затгъа адамны заманы къалма да къалмас эди. Огъар гёре гьар сёйленген затгъа агьамият бере турмай, шулай, айрокъда шулай гьадислени англагъанда, шулай маъналаны эшитгенде, Аллагь учун оьтгерип къоюп къоймагъа тарыкъ. Башгъа къойгъан булан сен абурсуз болмайсан. Мунда Пайхаммар эсгерген кюйде, дагъы да сени Аллагьу Таала адам арада абурунгну гётерер. Уьчюнчюсю, Пайхаммарыбыз ант этип айта, эгер де адам тиленмеге башласа, шо адамгъа Аллагьу Таала пакъырлыкъны къапусун ачар, дей. Ай, адам тиленип бай болуп болмас. Даим шо пакъырлыкъда, эксикликде турар. Гёресиз, нечик арив тарбиялай болгъан Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабаланы, бары да бусурманланы да. Адамны къолундагъы затгъа гёзюн салма тюшмей адам. Аллагьу Тааладан да умут этип, Аллагьу Тааладан да тилеп, сонг булай баягъы дюньяны низамына гёре оьзюнден де къаст этмеге тарыкъ. Она гьана шолай этсе, Аллагьу Тааланы ягъында да абурлу бола адам, адамланы ягъында да о адамны абуру бола. Амма олай затдан гьайы болмай, шунда Пайхаммар эсгерген кюйде, оьзюгер шо тиленмекни къапусун ачса, Аллагьу Таала огъар пакъырлыкъны къапусун ачар. Аллагьу Таала бизин садагъа этегенлерден, Аллагь учун гечип къоягъанлардан, гишини къолундагъы малгъа гёз къаратмайгъанлардан этсин барыбызны да.